Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó gbada. Mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná se dó fɔngbe mɛ ɖo Matin Libre TV jí. Xóta lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi hwɛ̌. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé CES sín azinkpo jí ɔ́, è hun kan nú gbesɔ xwe e xwe tɔn, xó ɖo nukɔn tɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è blǒ sɔ e hɔn wá yi ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi, bɔ lě nǔ lɛ́ɛ nyí gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é ɔ́, mi ná nyí sisetɔ́. Mɔ̌ jɛ́n mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ xo mɛ ɖé kplé lobo wa azɔ̌ kpódó Wadagni kpó, Wadagni Talata ɔ́, ma tlɔ́n tlɔ́n mɛ jlé sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn é kpó ko kɛ́nnɛ́ kɛ́nnɛ́ a. Hǔn sɔ ée mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, gbɛ̌ta ɖaxó é ná sixú húnhún ahǒjá nú Wadagni Talata, bɔ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn é ná kpa mɛ é ɔ́, è sɔ́ ɖ'ayǐ. Mɛɖé mɛɖé ɖi ɖɔ ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e ɖo gbɛ̌ta kɔ́n kɔ́n bó ɖo mɛ ɖaxó gúdo gbɔn xá ɖé mɛ xá ɖé mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è kún xo yě dó ahwan nɛ́ ɔ́ mɛ wú ɔ́, mǐ nyi kanxóbyɔ́ mɛ ɖě d'é wú, bɔ mi ná ɖu le tɔn cóbɔ xó ɖěvo ɖo mǐ sí fɛ, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo sɔ́ gɔ́ ná. Mi bló miɖée ɖó bónú mǐ ná vun yɛ lɛ́ɛ sín kan nú mi. Mi lɛ́ kúdó gbada si a. Mi ná tunwun ɖɔ tɔn mɛ nɔ jlé CES sín azinkan jí ɔ́, Conseil économique et social é ɖɔ mɔ̌. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí xwe mɛ mǐ ɖe din é ɔ́, yě tɛ yě hun nu sín gbesɔ yětɔn, xó ɖo nukɔn tɔn nu lě e mi ɖo yɛ ɔ́ kpɔ́n gbɔn wɛ é ɔ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé gbesɔ ɖé wɛ bɔ yě hun nu sín nu, bɔ yě mɛ nyí mɛ bo nyí nukúnɖéjí tɛnmɛ tɛnmɛ to mǐtɔn mɛ fí bó ɖo ali ɖé ali ɖé nu lɛ́ɛ é ɔ́, yě wá to tɔn mɛ. Mɛ e nyí mɛ bo nyí gǎn, nukɔntɔ́ é, mɛ e ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́ bǐ xwí wá. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé hun nu sín nu, bɔ fínɛ́ ɔ́, lě e ka ná lɛ́ wá gbɔn bɔ nǔɖé tíin bó nyí gbesɔ ɖaxó ɖé bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ bló bó jínjɔ́n ayǐ tɔn, è ɖɔ xó tɔn. Azɔ̌ e ko wa xwe mǐ dó gǔdo ɔ́ mɛ ká jɛ fínɛ́ din e gbɛ ka ná kpódó ée ɖo nukɔn dɔ̌n bó jǎwe ɔ́, è ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí. Conrad Gbaguidi é wɛ nyí gǎn nú CES ɔ́, é yí xó ɖo fínɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, CES ɔ́ lě e ɖo jínjɔ́n ayǐ din ɔ́, è zɔn d'é wú azɔn ɖokpó lobɔ è nǎ kɛ nu dó nǔɖé nǔɖé wú. Azɔ̌ e wa káká jɛ fínɛ́ din é ɖé din. Din ɔ́, é ka nyí ɖɔ è kún ná jínjɔ́n ayǐ kpowun bó kpɔ́n jɔhɔn bó ji han wɛ mɛ jí, è nǎ lin tamɛ dó nukɔn yiyi wú, azɔ̌ e sixú dó sin bɔ ninɔ toví tosi tɔn kpɔ́n te ɖo tomɛ é, è nǎ kɛ nu d'é wú, è nǎ lin tamɛ dó nɛ̌ è ka ná wa gbɔn bɔ yě mɛ e nɔ nɔte kpɔ́n mǐ ɖo akwɛ́ sín ali nu bo nɔ dó alɔ to mǐtɔn é ɔ́, din ɔ́, ali tɛ́ tɛ́ nu è ka ná sɔ́ dó, yiyi kpódó wiwa kpó toví tosi lɛ́ɛ tɔn, nɛ̌ è ka hɛn alizɔ́ è nǎ bló gbɔn bɔ é ka ná nɔte tɛgbɛ sɛ́, bɔ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě ka ná ɖu le tɔn. Yě ɖɔ xó dó xó énɛ́ wú. Ali e è nǎ ɖi gbɔn zunkan mɛ é, ali e è nǎ ɖi gbɔn tɔ jí, ali e è nǎ ɖi gbɔn fí ɖé fí ɖé ɔ́, è nǎ kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wú. To mǐtɔn mɛ sín gbe lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bó sɔ́ dó ajo, bɔ é ná nyí gbe ɖé bɔ è nǎ xo nyi kɛ́n ǎ ɔ́, è kɛ nu dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwí wú ɖo fínɛ́. Bɔ din ɔ́, é ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, hlaglán nɛ́ ɔ́ din ɔ́, mǐ nɔ́ zán. Hlaglán ɔ́, zǐnzán tɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ali nu e é ɖe ɔ́, mǐ ko tunwun, é nɔ nyí zǎxɔ bó nɔ́ kpé fí bǐ xwí. Nɛ̌ è ka ná wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ɖésú gbɔn bó ná li zǎxá bɔ nǔ bǐ ná nyí dó ganjí, è nǎ kɛ nu dó énɛ́ ɖésú. Wǎ tomɛ bo wá nyí nǔ sín ali nu sín xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe káká bɔ akwɛ́zínkan ná li do ɔ́, è nǎ yi fínɛ́. Mɛ ɖé mɛ ɖé tíin bó wá mɛ. Mɛ e mɔ mi ɖe ɔ́, Thierry Beaudet wɛ è ylɔ́ ɛ ɖɔ, éyɛ́ nyí CES sín nukɔntɔ́ ɖo yovótomɛ dɔ̌n. É wá, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, to we lɛ́ɛ yě ɖo kpɔ́ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ xúsúxúsú nǔgbó ɖo ali gěgé ɖé jí. Bɔ é zɔ́n bɔ kancícá e ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɖo tají ɔ́, CES sín ali nu ɔ́, yovóto ɔ́ kpódó Benɛ́to mǐtɔn kpó ɔ́, yě sɔ́ gbeta gěgé. Nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ hɔnmɛ tɛnmɛ tɛnmɛ sín Agbǒmɛ gbɔn Xɔgbónu wá Kútɔnú fí, dada lɛ́ɛ sín nǔ, dada sín dɔkun e mǐ yí sín yovógbéjí dɔ̌n bɔ é wá Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí é, Benɛ́to ɔ́ wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́. Mɔ̌ jɛ́n azinkan ɖé ya ɖé e bló è ɖe din, bɔ é ná sixú kpé nukún dó hwexónu mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔ wú ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí azɔ̌ ɖagbe nyí bɔ è ɖo wiwa wɛ. Bɔ é zɔ́n bɔ kancícá e ɖo to we lɛ́ɛ tɛ́ntin é dó ɖɔ do ɖésú titewungbe. CES ɔ́, è ɖǒ ná wa azɔ̌, bɔ kancícá énɛ́ ɔ́, é ná ɖó nukɔn yiyi, ɖě é tɛ ɖe gbɔn din é ɔ́, é kún nylá ɖěbǔ ɖ'é jí. Mɛ e sín yɛ mɔ mi ɖe ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Abdelkader Amara. Éyɛ́ ɔ́, Maroc sín to ɔ́ mɛ wɛ gosín, bó ka nyí CES sín nukɔntɔ́ ɖo dɔ̌n. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé émí wá é ɔ́, lé azɔ̌ tobutobu é Benɛ́to ɔ́ kó wa ká jɛ fínɛ́ din nyɔ́ ɖésú titewungbe. Lo ɔ́ lé ka lɛ́ kpo nǔ mɛ, nǔ e ka kpo lɛ́ɛ é, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ kɛ́wénu mǐtɔn e ɖo walɔ húzú wɛ, ayǐjínú mǐtɔn e ɖo walɔ húzú wɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è nǎ lin tamɛ d'é jí, bɔ sinkɔn e sixú mɔ ná é ná wa ɖagbe nú toví tosi ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún é, ɖɔ gbekwlí gbekwlí ɖó ná ná nyí nǔ e nɔ wá jɛ, bɔ è nɔ zun dó toví tosi jí ajiji, bó nɔ xo alǎ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è nǎ lin tamɛ dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí wú. Din ɔ́, è ka sixú nɔ kpɔ́, bónú mɛ ɖě ɔ́ sɔ́ étɔn wá, mɛ ɖě ɔ́ sɔ́ linlin tɔn wá, bónú è xo bǐ xwí kplé bó mɔ sinkɔn bó sí te d'é jí ɔ́, é ná wa nǔɖé dandan ɖo to lɛ́ɛ mɛ ɖ'é jí. Hǔn ayǐ ɔ́ jí fínɛ́ ɔ́ lé azɔ̌ e sixú wa tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́ énɛ́. Eugène Aka Aouélé, éyɛ́ ɔ́ Côte d'Ivoire sín to ɔ́ mɛ wɛ é gosín mɛ bó nyí nukɔntɔ́ nú UCESIF. Éyɛ́ din ɔ́ tínmɛ ɖɔ jlé kplé lěhunkɔtɔn kplé tají titewungbe wɛ nyí, bɔ mɛ wá to tɔn nɔ ná vɛ́ nú mì. Benɛ́to ɔ́ lé kó wa azɔ̌ gěgé, bɔ jǐ ná tíin, nukɔn yiyi ná tíin ɔ́, é kó wa énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí, ɖɔ è ɖǒ gbe kpɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, ɖɔ ninɔmɛ toví tosi tɔn é ná nyí nǔɖé lobo kpɔ́n fɛn hú gǎn lě é ko ɖe din é ɖé jí. Hǔn mi gbɔ bónú Côte d'Ivoire to ɔ́ mi ná nɔ ɖó nukún hwebǐ hwenu ɖo nǔwiwa lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ sín donu. É dó zǒgbé xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí jí ɖo fínɛ́, bɔ lě e alɔ ɖo alɔ mɛ ɔ́ lɛ́ ná nyí dó ganjí gbɔn é, lě e Côte d'Ivoire ɖo gbesisɔ bo ná dó alɔ Benɛ́to ɔ́ gbɔn é ɖo CES sín alikan nu é, lě e mɛ e nɔ nyí mɛ bo nɔ nɔte kpɔ́n to énɛ́ lɛ́ɛ ɖo akwɛ́ sín ali nu ɔ́, è nǎ sixú wa azɔ̌ xá yě, bɔ lěhungbe lěhungbe ɔ́ yě wá to mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nǎ mɔ nǔ ɖagbe ma tɔn tɔn mɛ jlé a, è sɔ́ akwɛ́ bó zán nyi to mɛ fí jɛ́n wɛ abǐ to énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, sinkɔn ɖagbe nɔ tɔ́n sín mɛ ɔ́. Lé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è jínjɔ́n ayǐ din ɔ́ lé è nǎ kɛ nu d'é wú, bɔ mǐ yi do tɔn bó tɔn tɔn mɛ jlé mi lɔ mɔ̌ mi ná ɖu le tɔn. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí bo ná tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé sɔ́mi sɔ́mi sín xó wɛ mǐ ná ɖɔ mɛ. Togán tɔn ma jǎwe ɖo azǎn yɔywɛ ɖé mɛ din a? Hǔn gbɛ̌ta ɖaxó e ná sixú húnhún ahǒjá ɖo Benɛ́ yíkúngban bǐ xwí jí nú Wadagni Talata é ɔ́, gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn è ko sɔ́ ɖ'ayǐ. Mɛɖé mɛɖé ɖo gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ mɛ, Patrice Talon wɛ a, Wadagni wɛ a, ɖo yě mɛ nyí mɛ bo nyí nukɔntɔ́ ɖo fí ɖé fí ɖé lɛ́ɛ é ɔ́, bǐ wɛ ɖo fínɛ́. Abdoulaye Bio Tchané, Joseph Djogbénou, mi ná tunwun ɖɔ lé mɛ e ɖo gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é sukpɔ́ lobo gégé. Mɛɖé mɛɖé ka ɖi ɖɔ ɖo to ɔ́ mɛ ɖɔ mɛ jlé gbeɖé gbɛ̌ta énɛ́ è sɔ́ ɖ'ayǐ din bɔ é nyí ahǒjáhúntɔ́ nú togán sísɔ́ é ɔ́, lé gbɛ̌ta e ɖo jijɔ wɛ, Mǐ ɖo mɛ lě gúdo, mǐ ɖo mɛ lě gúdo lɛ́ɛ bó ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ ɔ́, yě kún wɔ́ ɖɔ yě ɖo gbɛ̌ta mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ è ma mɔ yěɖée mɛ ǎ jí ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛɖaxó Augustin Fanou, éyɛ́ ɔ́, nukɔntɔ́ bɔdéwú tɔn wɛ é nyí nú fan club e ɖo Holomia wa ɖ'ayǐ gúdo é. É ná mɔjɛmɛ tɔn ɖó fɔngbe bɔ mǐ ná kpɔ́n yɛ ɔ́. Ɖěe équipe ɔ́ tɔn mɛ lɛ́ɛ xó kanbyɔ́ ɖɔ que mouvement lɛ́ɛ, è ma mɔ mouvement lɛ́ɛ sín mɛ. Mɛ lɛ́ɛ vɛ ɖɔ que normalement to mɛ lɛ́ɛ sín ninɔmɛ ɔ́, yě vɛ ɖɔ que président des mouvements lɛ́ɛ wɛ yě ná yí bɔ ɖě ma mɔ mouvement, ɖěe mouvement lɛ́ɛ jɛ tito jí ɔ́, gouvernement lɛ́ɛ ɔ́ réfléchir ɖɔ que yě sín jó mouvement lɛ́ɛ dó bɔ ɖokpó ɖokpó yětɔn ná ɖo kantó kantó ká yě ná wa nǔ e jló to terrain ɔ́ jí ǎ. Wɛ zɔ́n yě zé cadre de concertation ɖokpó ɖó te, bó bɛ́ mouvement lɛ́ɛ bǐ ɖó kpɔ́, bɔ yě zé plateforme ɖokpó ɖó te, bɔ mouvement ɖé ɖó ninɔ ɖé ɔ́, é ɖó tito ɖé ɔ́, yě ná nɔ sɛ́ dó plateforme ɔ́ jí. Plateforme ɔ́, è wá nommer Romuald Wadagni wɛ to plateforme ɔ́ diriger wɛ. To plateforme ɔ́ jí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ que ɖěe équipe de campagne tɔn ɔ́, mi ná mɔ akpáxwé awe wɛ tíin. Akpáxwé ɖokpó tíin bɔ yě kan duo candidat, bɔ yě mettre Romuald Wadagni, bó mettre Mariam Chabi Talata. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́ y a comité stratégique, bɔ mi ná mɔ mɛ atɔn fínɛ́: mi ná mɔ président, mi ná mɔ Djogbénou, mi ná mɔ Bio Tchané. Donc akpáxwé tíntántán ɖě yě zé duo candidat ɔ́ ɖó ɔ́, mi ná mɔ fínɛ́ ɔ́, c'est le candidat même qui dit le creuset qui regroupe tous les mouvements. Donc mi ná mɔ ɖɔ que mouvement lɛ́ɛ ɔ́, yě to présent to terrain ɖokpó ɖokpó jí bó ná wa azɔ́n. Donc to comité, cadre de concertation mɛ ɔ́, yě ɖɔ nú mouvement ɖokpó ɖokpó wɔsú yě ɖésú ní choisir commune ɖě yě sín wa azɔ́n te, ɖě yě ɖésú mɔ ɖɔ que émí ɖó hlɔ́n bó sín kplé mɛ lɛ́ɛ bó sín da ahwan, bɔ candidat mǐtɔn ɔ́, 12 avril ɔ́, é ná tɔ́n ta. Wɛ zɔ́n mi ná mɔ ɖɔ que to architecture, mi mɔ kpíkplé direction de campagne des autres ɔ́, mouvement lɛ́ɛ ɔ́, ils sont bel et bien représentés par le candidat lui-même. Énɛ́, mǐ ná yi akpá ɖěvo xwé. Nyɔ̌nu xó wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔ ɖé tíin, bɔ è nyi kan ná ɖo Kútɔ́nú azǎn e mǐ dó gǔdo wá yi é mɛ. Nǔ e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din ɔ́, é ka ná wá gbɛn, bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ná tunwun tɛn yěɖée lɛ́ɛ tɔn mɛ. Azɔ̌ nyí azɔ̌ nyɔ̌ wa yětɔn ɔ́, é ɖó ná fán gěte, bɔ mɛ bǐ ɖó ná tunwun ɖo to ɔ́ mɛ, a tunwun ɖɔ lé a nyɔ̌nu nǔsúsú ɖaxó ɖokpó wɛ é nyí ɖo to mɛ ɔ́, lě dó wɛ zɔ́n bɔ è jínjɔ́n ayǐ nɛ́, bó nyi kan nú atɛ xwixwi ɖé bɔ atɛ énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ e nyí nyɔ̌ wa nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɔn è sɔ́ ɖó atɛ énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n wɛ ɔ́, mɛ bǐ ná mɔ van má tunwun ɖɔ lé a éeǒ, nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́ lé è kún sixú ɖe yě kpo ó, è hɛn ɔ́ è ná mɔ yě, má ná ɖeji dó yě wú ɖo azinkpo ɖé jí, tɛn ɖé tɛn ɖé mɛ ɖo to mɛ ɖ'é jí. Nǔ mɔ̌kɔtɔn è nyi kan ná, bɔ Véronique Tognifodé é nyí Xɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó ninɔmɛ toyítosi tɔn ná nyɔ́ wú ɔ́, é wá tɛn tɛnmɛ tɛnmɛ kpɔ́n jlé sín xwe wǒ ɖíe ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖo azɔ̌ gěgé wa wɛ, bɔ azɔ̌ e wa é ɖe ɔ́, nɛ̌ ka ná gbɔn nyɔ̌nu ná yi aga, nyɔ̌nu ná ɖó nukɔn yí, nyɔ̌nu sín ninɔmɛ ɖó ná ɖi ɔ́, nyɔ̌nu ɖó ná tunwun éɖée, má ná tunwun ɖɔ lé a émí kún nyí xɛ kpɛví ó. Nyɔ̌nu ɖó ná tunwun ɖɔ lé nǔ e nyí nǔ bɔ émí nɔ sɔ́ alɔ bó nɔ wa kpɛkpɛ lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ tají wɛ é nyí bɔ émí ka hɛn ɔ́, è tá zogbɛ́n d'é jí hú mɔ̌, é ná nyí nǔ ɖaxó fɛɛ ɖ'é jí. Nǔ ɖě kún nyí kpɛví ɖo to mɛ fí ó, azɔ̌ azɔ̌ wɛ nyí, ajɔ̌ ajɔ̌ wɛ nyí ɖ'é jí hǔn. Gbeɖé kpɔ́n è kún sɔ́ sixú lɛ́ lɛ́ kɔ wá gǔdo din má lɛ́ wá ɖɔ è ja nyɔ̌nu ɖe kpo gbé ɖo to mǐtɔn mɛ fí kpódó nǔ tobutóbú e ko ɖo tito wɛ ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu kpó ɖ'é jí. Mɔ̌ jɛ́n wɛ nǔ e xó ɖɔ è ɖe din bɔ é nyí atɛ bɔ è sɔ́ ɖó te bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e yě nyɔ́ wa tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ è nǎ nɔ sɔ́ nyi jí bɔ é ná zɔ́n bɔ è nǎ tunwun yě ɖo xá ɖěbǔ e mɛ yě ɖe é ɔ́, lé nǔ ɖagbe ɖésú wɛ titewungbe bó wá bɔ é ná zɔ́n bɔ è mɔ súnnu ɖo fí ɖé ɔ́, è nǎ nɔ mɔ nyɔ̌nu; è mɔ súnnu we, è nǎ mɔ nyɔ̌nu we; è mɔ súnnu atɔn, è nǎ mɔ nyɔ̌nu atɔn. É gló káká ɔ́, súnnu atɔ́ɔ́n ɖo fí ɖé ɔ́, glógló ɔ́, nyɔ̌nu we ɖó ná ɖo fínɛ́, atɔn. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ, bɔ nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ tunwun è kún sɔ́ sixú ɖɔ égbé din ɖɔ: Éeǒ, á, éeǒ, nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è hɛn ɔ́ è nǎ ɖe yě kpo ó, yě sixú ɖó hlɔ̌nhlɔ́n bó nɔ tɛn lě mɛ ǎ ɔ́, è kún sɔ́ sixú ɖɔ mɔ̌ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ó. Atɛ e xó ɖɔ è ɖe din é ɔ́, é ná sɔ́ nǔ e nyɔ̌nu wa ɔ́ sɔ́ yi jǐ, bó ná sɔ́ nyɔ̌nu yě nyí ɔ́ dó zogbɛ́n nu agbawungba, mɛ bǐ ná mɔ nukúnnú jɛ wú ɖɔ mɛ jlé á káká sín to mǐtɔn mɛ fí zé yi togúdo ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́, nyɔ̌nu wɛ é nyí dandan ɖ'é jí. Titus Osundina, éyɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é kún nyí nyɔ̌nu wɛ hán ó, é kún ka nyí nyɔ̌nu azɔ̌watɔ́ wɛ lɛ́ vɔ́ hán ó mɛ. Lo ɔ́, nyɔ̌nu téwúngbéjú ɖé lɛ́ɛ lɛ́ vɔ́ ɖe bɔ a yi kpɔ́n alɔ yětɔn nu ɔ́, nǔ e yě nɔ wa tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ sukpɔ́ lobo gěgé. Hǔn atɛ e xó ɖɔ è ɖe din bɔ é wá énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ e yě nɔ wa lɛ́ɛ è ná nɔ sɔ́ nyi jí. É ka sɔ́ nyi jí ɔ́, è nǎ nɔ kpɔ́n á, bɔ káká xá e mɛ yě ɖe ɔ́, è nǎ nɔ sɛkpɔ́ yě, má nɔ ɖɔ xó nú yě, má nɔ kpɔ́n á, azɔ̌ élɔ́ a nɔ wa é ɔ́, hwɛ lɔ mɔ̌ a hɛn ɔ́, a nǎ nyí nyɔ̌nu téwúngbéjú ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Lě gbe ná kpɛɖé zě gbɔn alɔ lě mɛ ɔ́, è nǎ bló, bɔ nǔ e nyí aliglɔ́nnú bɔ nukɔn yiyi nɔ gló nyɔ̌nu lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ ɖe sín ali jí nú yě, má ná tín nǔ mɛ nú yě ɖésú titewungbe ɖo ali énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ nu, bɔ é ná zɔ́n bɔ yě ɖésú ná mɔ ɖɔ lé a émí kún nyí mɛɖé kpowun ɖo to ɔ́ mɛ ó ɖ'é jí. Hǔn yě ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí káká sɔ́ yi ɖó, bɔ atɛ nyí atɛ bɔ yě nyi kan ná énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ lobo sɔ́ xwlé yě ɖo fínɛ́. Gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé ali ɖokpó nɛ́ jɛ́n mǐ ná nɔ mɛ ɖó lé è blǒ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn, mɛ ɖé mɛ ɖé wá do tɔn nu sin. Yě mɛ e wá do tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛ ɖé mɛ ɖé mɛ. Yɛ ɔ́, mǐ ná jɛ bibɔ jí, bɔ xó e yě ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná sɛ sin xwe ná kó ɖo fí. É wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé Armel Akpasúnú, éyɛ́ ɔ́ ɖɛ̌mɛnu wɛ, bó ɖo gǎnsɔ́xá 22gɔ́ ɔ́ mɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, heelú lé nǔ élɔ́ e wá din nǔ ɖagbe ɖésú wɛ bɔ è nǎ xo alɔ ná mɛ jí. Nyɔ̌nu e ɖo fí ɖé fí ɖé bó ɖo mimɔ wɛ din, yě tunwun ɖɔ mɛ jlé atɛ nyí bɔ è sɔ́ ɖó te nú yě, bɔ è ka sɔ́ ɖó te nú yě kún nyí ɖɔ ná fínɛ́ mɛ. È nǎ yi sɔ́ nyǐkɔ mitɔn d'é jí, ajɔ̌ lě è nɔ wa, nǔ lě lě mi dɛ́ mi nɔ wa ɖo káká gletoxo lě, xá lě mɛ, Kútɔ́nú, fí ɖěbǔ wɛ è ko ɖe vɛ̌ ɔ́, è hɛn ná sɔ́ ɖ'é jí, bɔ é ná zɔ́n din ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná tá zogbɛ́n dó nǔ e nyí nǔ bɔ yě nyɔ́ wa é jí tɛnmɛ tɛnmɛ. Arlette Saïzonou ɔ́ wɛ nyí gǎnbɔ́dógǎn nukɔntɔn Kútɔ́nu sín toxo ɔ́ tɔn. É lɔmɔ̌ ɔ́, é víví n'i ɖésú titewungbe, é kpa gbe nú atɛ xwíxwí énɛ́ e è sɔ́ nyi te din bó ná sixú hun ali nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ bɔ yě ná tunwun yěɖée jí é. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé é nyɔ́ ɖésú titewungbe, bɔ din ɔ́, ɖ'ayǐ ɔ́, è nɔ ɖɔ á, nyɔ̌nu xwési wɛ, nyɔ̌nu ɔ́ xwégbe jɛ́n é nɔ nɔ, é tɛ nɔ wa nǔ ɖěbǔ, è kún nɔ sɔ́ énɛ́ ɔ́ dó ajo ó. Din ɔ́, è hɛn ná ɖɔ éeǒ, nyɔ̌nu ɖésú ɔ́ kwɛ́zínkan hɛn ɔ́ é nɔ lí dǒ n'i. Gǎnɖɔkɛ hɛn ɔ́, é nɔ lí dǒ n'i. È hɛn ná ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú, é kún sɔ́ nyí lě e è nɔ ɖɔ gbɔn xóló ɖ'ayǐ, nyɔ̌nu xwési, xwégbe jɛ́n é nɔ nɔ ó, nyɔ̌nu bǐ wɛ ɖo nǔ wa wɛ din bɔ è hɛn ná ɖeji dó yě bó sɔ́ dó ali ɖé, ali ɖé nu ɖé jí, hǔn é sixú sɔ́ nyí mɔ̌ ɔ́, é ná nyɔ́ è yi yě gɔ́n, bó tínmɛ nú yě, atɛ ɔ́ ɖíe, lě é nɔ nyí ɔ́ ɖíe, ɖě è ko nɔ zán gbɔn ɔ́ ɖíe. Mi ma tɛ ɖó alɔlǒkan, lě mi ná zán gbɔn, lě nǔ ná nyí gbɔn ɔ́ ɖíe ɔ́, è tínmɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí nú yě ɔ́, é ná nyí nǔɖé lobo víví ɖésú titewungbe bɔ nɔ é ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́ bó dó zǒgbé jí. Nɔ yě ɖěvo ɖo fínɛ́, Ella Wama Mara, é wɛ éyɛ́ nɔ nyí mɛ. É lɔmɔ̌, nɔ énɛ́ ɔ́ ɖɔ xó gúdo ɔ́, é lɔmɔ̌ é wá yi xó ɖo fínɛ́ tlóló xá, é tínmɛ ɖɔ lé nǔgbó wɛ. Lé mi dɛɛ ɔ́, mi nɔ wa azɔ̌ lo nɔ cáka kpódó titomɛ e nyí Suisse tɔn bó ka ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ kpó. Titomɛ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ɖo alɔ dó nyɔ̌nu wɛ ɖo ali gěgé nu, hǔn nǔ élɔ́ ɖě wá din yě kún sixú cí gǔdo ná mɛ. É byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nyɔ̌nu bǐ xwíí ɔ́ nǐ ɖó alɔ ɖ'é mɛ, bó sɔ́ nyǐkɔ yětɔn nyi atɛ e xó ɖɔ è ɖe énɛ́ lɛ́ɛ jí. Azɔ̌ yě nɔ wa é xá é mɛ yěɖée énɛ́ lɛ́ɛ zɔ́n bɔ è nǎ tá zogbɛ́n d'é jí, bɔ nyɔ̌nu e nɔ ɖi ɖe kpó wɛ tomɛ ɔ́ ɖésú ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná sɛ afɔ yi gǔdo bǐ gbídígbídí ɔ́, nyɔ̌nu ɖésú ná jɛ éɖée mɔ ɖo nukɔn tɔ́ntlɔ́ngbɔn jí. È nǎ ɖɔ xó ɖo fí ɖé ɔ́, è nǎ nɔ mɔ nyɔ̌nu. È sɔ́ nyɔ̌nu gěgé sín kpɔ́ndéwú bó ná yě mɛ e wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ lɛ́ɛ é. Nɔ ɔ́ dó zǒgbé jí ɖɔ mɛ jí lé, é kún nyí xó din bɔ è nǎ nɔ fí, bó ná ɖɔ bɔ é ná nyí hanglán ɖɔhun bɔ è nǎ kún kpowun mɛ jí. Titomɛ ɔ́, é ná byɔ́ walɔ mɛ azɔn ɖokpó, bɔ è ɖo fí ɖé ɔ́, è nǎ tunwun ɖɔ á, è ɖǒ ná ba nyɔ̌nu ɖo fí ɔ́, è ɖo tɛn ɖěvo mɛ, è nǎ tunwun ɖɔ nyɔ̌nu hɛn é ná nɔ fí. Ɖɔ yě mɛ e nyí mɛ, bó nyí Suisse sín yovó lɛ́ɛ bó ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ ɔ́, yě kó ɖo kan énɛ́ xo wɛ, yě wɛ mi nɔ wa azɔ̌ xá din ɔ́, bɛ́ sín din ɔ́, nyɔ̌wa nyɔ̌nu tɔn ɔ́, é ná xá aga bó ná è nǎ tá zogbɛ́n dó azɔ̌ yětɔn kpódó nyɔ̌nu nyí titewungbe jí nú yě, bɔ yě ná tunwun ɖɔ lé a, éeǒ, mi kún nyí mɛɖé kpowun ɖo to ɔ́ mɛ ó ɔ́, yě nɔ fínɛ́ bó ɖɔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bɔ mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó má ná yi akpáxwé ɖěvo nú mi. Gǎnsísɔ́ xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ gǎnsísɔ́ xó ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé Kútɔ́nu din ɔ́, tokpɔnla énɛ́ ɔ́, è ko sɔ́ mɛ e ná sixú wa azɔ̌ ɖo fínɛ́ bó ná nyí tokpɔnlagán, bɔ děwú tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí sɔ́ ɖ'ayǐ, yě ko yi azinkpo yětɔn bó ko ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo fínɛ́. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, Benɛ́vi lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo tají ɔ́ mɛ e ɖo Kútɔ́nu lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ kanbyɔ́ yěɖée ɖɔ a, azɔ̌ yě mɛ e ka ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ yě ka ná wa wɛ din, nǔtɛ́ ɖó nukún wɛ mǐ ka hɛn ɔ́, mǐ ná ɖe ɖo yě gɔ́n? È ko sɔ́ bɔ yě ko nyí tokpɔnlagán, nǔtɛ́ mǐ hɛn mǐ ná ɖó nukún yě gɔ́n, azɔ̌ yě ka sixú wa, nɛ̌ yě ka ná wa gbɔn, bɔ vlafo è nɔ nyí ǎ, é ná jɛ jí nú toví tosi e ɖo Kútɔ́nu lɛ́ɛ ɔ́? Mǐ kan xó byɔ́ mɛ kwín we ɖě ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu. Azɔ̌ nukɔntɔn ɖě nǎ byɔ́ ɛ ɔ́, axi ɖě mɔ ɖɔ axi exe ɔ́, é ɖo problème ɖó nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, ní jalě, bó yi côté fínɛ́ nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Ɖó nyɔ̌nu lɛ́ɛ, nú yě yi fí ɖé bó lɛ́kɔ ɔ́, é nɔ víví nú yě ganjí, bɔ mǐ mɛ papa lɛ́ɛ ɖésú mǐ nɔ ko nǔ ɖo xwégbe. Donc gbɔn toxomɛ ná mɛ sín côté ɔ́, ní lɛ́ vɔ́ nyi kɔ kpɔ́n fínɛ́ lɛ́ɛ. Toxomɛ ɔ́ ɖo mǐmɛ́ wɛ, mais é hwe kpɛví ɖé. Mɛ ɖé ɖu gǎn ɖo 2003, 2008 lɛ́ɛ ɔ́, 2014 ka 2015 ɔ́, yě ɖó réaction, mu nɔ yě kpɔ́n fɛ́ jí, yě nɔ mɔ yovó to yovó to mɛ, bó nɔ ɖó accord, bó nɔ yi dɔn, bó nɔ hɛn projet lɛ́ɛ wá to mɛ, bɔ to nɔ bayi nìyɛ. Mɛ lɛ́ɛ ɖi salaire tɔn wɛ yě yi bó ma kpé ya. Nǔ e nɔ zɔ́n bɔ kpácá nyɛ ɖo toví lɛ́ɛ wú go. Nous ne sommes pas sincères. Énɛ́, mi ná tunwun ɖɔ Emile Akoaku, éyɛ́ ɔ́ yovógbe wɛ é dó, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó wɛ Kútɔ́nu ɔ́ lé toxo ɖé ɖo vǐli wɛ é nyí, é kún cí toxo ɖě lɛ́ɛ ɖɔhun kpaa ó, lé ma mɔ ɖɔ lé Kútɔ́nu wɛ ɖɔ azǐhúntɔ́ tɛ́ntin wɛ mɛ e ná sixú nɔ fínɛ́ ma nɔ azɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, lé mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin wɛ ɔ́, wezun wɛ ná kán titewungbe, kún nyí ɖɔ è ko ɖo gǎn è ná yi jínjɔ́n bó kan flɛ́ ɔ́ mɛ jí. Yě ná yi fí ɖěvo, bó ná yi dɔn mɛ lɛ́ɛ wá, yě ná hɛn azɔ̌ wá tomɛ, mɛ bǐ ná mɔ azɔ̌. Mɔ̌ jɛ́n mi ɖo byɔ̌byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé Benɛ́vi lɛ́ɛ ɔ́, lě e yě ɖó alɔ yi bó ɖó alɔ akɔ́n mɛ, bó nɔ nyí gǎn, bó ɖo ta nú tokpɔnlagán lɛ́ɛ, yě nɔ ná yě gbe ɖó nǔɖé lɛ́ɛ tíin, bó nɔ wá jɛ, bɔ é nɔ byɔ́ ɖɔ lé gǎn e ɖo aga dɔ̌n lɛ́ɛ jɛ́n ná ná gbe wɛ có è nǎ sixú ɖe afɔ ɖé afɔ ɖé. Mi byɔ́ ɖɔ mɛ jí lé è sixú jó tɛn énɛ́ lɛ́ɛ mɛ dó nú yě tokpɔnlagán lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú titewungbe, bɔ azɔ̌ ɖé tíin bónú è nǎ wa tlóló xá, è nǎ nɔ yá ɖe énɛ́ ɔ́ sín. È blǒ mɔ̌ jɛ́n wɛ ɔ́, xwe 7 gúdo din gɔ́ nú xwe 10 e è ko bló wá yi énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ lé Kútɔ́nu é ná hɔn we tawun bɔ è hɛn nǎ lɛ́n dó Kigali sín ali nu ɖé jí, é tɛ ná lɛ́ mɛ́ hú mɔ̌ lɔ tɛ́ dɛ̌dɛ̌ wɛ gǐ nɔ bí ɖé jí. Hǔn mɛɖaxó é ɖɔ énɛ́ bó ka byɔ́ ɖɔ mɛ jí lé azɔ̌ yaɖéyaɖé e ɖo nukɔn bɔ è nǎ wa nú toxo Kútɔ́nu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, lé mɛ bǐ din ɔ́, nyɔ́ hǔnkúnwéma ɔ́ abǐ nyɔ́ kɛkɛ́kúnwéma ɔ́ mɛ bǐ ní ɖó. É mɛ mɔ̌ ǎ, lě e è nɔ tá acɔ́ nú to bó nɔ wa azɔ̌ ɖéɖé, bɔ alitawoví abǐ nǔɖé nɔ zɔ́n è nɔ hɛn gblé, bó nɔ nya bɔ dɛ̌mɛ mɔ nɔ ɖidó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ná ɖekpo, ayi ná jɛ ayǐ nú toví tosi lɛ́ɛ. Bɔ è blǒ nǔɖé ɖó toxo mɛ ɔ́, nǔ ná nɔ te tɛgbɛ bó ná jɛ acɔ́, bó ná hɛn nukɔnyiyi wá. Nǔ e byɔ́ wɛ émí lɛ́ɛ mi ɖe ɔ́ nɛ́, mi byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jí lé azɔ̌ nyí yětɔn ɔ́, è nǐ wlí bó ná bó nyí wiwatɔ́. É ná cɛ́ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, Fɔngbe sín nǔwiwa mǐtɔn gbadanu din tɔn ɖo Matin Libre TV jí ɔ́, mǐ ná kó ta bó ná kó jɛ. É ná cɛ́ nú mi, mi kú dó te bó kú dó tó ɖó mɛ. É yi sɔ.